Momuzaro wotrupa poo momuzaro wombazu nga mwa mondondo yoye nga mwa he mu ri. Indjo mbena omutenya mbena tu pere otjipendero tjimwe otjiwa nokutuwaneka, poo tu karye omariro nonehe pekepeke mbi ku nina okuhepa. Otjiwana nga tji yaruke nohange. Ndangi komeni tjiro mango ndangi. Haya, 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 Ngana siko nundu kule we, kule we, owe, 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 owe. Omboi mbari. Omboi mbari. Oimbari, miramba ivari, ongo oimbari, tavera mbimbi, tjeyo, tjeyo, okulondwa kondundu, nono hiyo, yomako yongune, yomambulukuta, tavera mbimbi, tavera ndu, yomako yonguvi, tavi tjomukaru, eh. Nandjipendere, nandjipendere, nandjipendere. Nandjipe, imbari, ondatu, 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 maice. Nandjipendere yandje, nandjipendere yandje. Nandjipendere yandje. Kore okuuhara. Tu ri nawa. U ri nawa? Twa uhara nawa tjinene. Opi pu tu ri mba? Tu ri pOtjiserandu po Lac La Biche. Po Lac La Biche. Matji munika vi, otjivepo matji hingi vi? Ayee, Otjiserandu tji ri nawa. Oviṋa avihe vi ri tja kondjero, tji mo munu omatemba ya kurama, oviṋa avihe vya kurama, ovandu ve ya votjivarero otjiwa tji twa ri atu vanga. Tjiri, tjiri, matu tja ombura ndji Otjiserandu twe i twa mondondo yapeke, okahako konyose. Tjiri, tjiri, matu fula nawa, matu yandja tjomuture wa Fort McMurray mbe ri ohosta yOtjiserandu tji. We are very proud of that. Otjivepo tji ri nawa, ovandu ve ura va rongana, mave munika nawa, omuinyo meyuru u ri nawa, oviṋa avihe vi ri nawa. Oviṋa avihe vi ri nawa. Okay, mo vanga kutja vi ngahino ku ngo ngwa kaera ombura ndji, ombura ndji mai yende nga tjite vi? Omavi mbwena mwa ri ouhumba ndo unene kutja kana mwa ri, mwa meso vi tjitwa oviwa uriri mbya ri vya arrangewa nawa. Kapu vya ri vi teratera, kwa ri munu, mara vya arrangewa mondondo yapeke, ovandu ve ya ehako, omarapi ya wana nga yetatu. Ofereka ve ri kike, ovatengwa ve rizara, otrupa ve ri kike. Tjiri, tjiri, mwa meso ngo kuvari. Ngwa kaere tjiri, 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 ombura ndji mai yende, rongere rukuru, oviṋa nga vi ye rukuru, amu he okusekera rukwao nai, ovandu va sekera, mara ombura mai yende ovandu nga ve rongere uriri. Oviṋa oviwa, ovandu mave fula nawa, oumba uriri. Ya, nu tjiri, tjiri, matu ye ningire ovakwetu, tji matu yaruka ndino oSondaha, me twire omatemba mozongomi, tu yaruka nawa koṋa ku va zu. Ouvarire ya tjiri, tjiri, twa ri pamwe nawa komauwa Otjiserandu.